Zo voi voi ka thoh them poi. Dam ding dei a na jalna, hun lai chunga tong don thei lou va jalna hi mo. Hello, ka nampi te ho, amasan hiche video chan nabonchauvin khalim soh kei kit uvin. Tuni nikho hin video in sem diu hi kipana video hi na, kiti le. Phat masa last video a naonu Hoingaiva damlouna chunga nam mipite koma, khotlhang ute, nei panpiu, nei kithopiu, nei lungset uvin tia, nangho koma akitaona chu tuni nikho hin Pathen in aga imu soh uvin, kipa umtah in sum ho, akidong doh ho, laiya koma tou pa pedoh thei dinga um tah jeh in masapen tah in phat hoi phat pai piu Pathen thangvah in hen lang, tengle ama kimuto thei jeh in. Avel in Pathen kathangvah kit in. Tuni nikho hin thu hung tam sei pou tin, ajeh chu a program hung chu sumpi doh ding thu bou ahin, atengle koi chun atu, koi chun ija atu ham, amin toh, ahilouleh sum toh jat ti ho hi kihin sei lou ding ahin. Ajeh chu kihin sei hen lang na sao val tam val ding ahi na. Iti sei ding ham, description a abona detail ho chu ave nom hon na vet thei khan koi ding ahin. Chuche hin tin, chule hiche panpina video hin kibol chunga hi nungah lalam jong hin nasatah a hi kithopi in, ama hin, kei keu hi kithopi keu hilouvin, damlou te jong hi ama a in a hi asinsah a, ichan gei khat na hi aboipi a, tuni gei hi aboipi ahi na. Hia aman asei nom sah nom jong thil hung tam ding ahin, atengle hiche sum hin kidonna chunga jong chu kei account toh lalam account kipe ahi na. Mi phabep, mun chom chom, lam chom chom a jo kham kham, nei kham kham, angailutna jal in pan hin lauvin, kipa um lheh jeng in, tuni nikho hi molmo tah a jong leng na panlah nau hi keima tah a jong kakipah in kamu in, Pathen in phattheina boh in tin, insung tum cheh in damtheina le phattheina Pathen in umpi jing tahen ti jong jot chaina pen a kasei in tin, tuni ipi hile sumpi doh masang in lalam jong phat gape in. La ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in, akibol lona pen chu hi ahile chun, amaho hi sottahpi, phat sotpi tah ana kijen u ahitan, langa hung kijen masang uva kona chu Kangpokpi a ana kijen u ahitauvin, laiya ahung nau hi August lha hung hin tin, ni som ham ana kijen u ahin, hiche sungse a chu ana kiboipi in, hiche a chu ahahsat dan akimu in, abana hi discharge hiuva avela check up ahung kit uvin, hiche jou kit a hi athah a ahin lel kit ahin. Hiche hi 17 days a hospital a ICU a ana um in, ICU hi 10 days ho tobang ahin tin, adang hi ward na ana um ahin, hiche sunga jong hi sum le pai hi ha chi a chi ahin. Tengle hospital a i um le chun ihet ma bang uva chu neh le chah an ne lou don lou thei kipon, an le tui ho jong hi mi khat keu seh in jong patient chu akiumpi thei pon, lhompen a chu ni le thum beh chun umpi angaiyin. Mi ni umna a jong chu jingkah nilhah a hotel a an ineh ding le chun tampi chi ji ahin, nikhat na chu sang val kichi ahin, nikhat na sang khat val kah sumang chu akhoh deh pon, ahivanga chu hospital i um sung sese a tamtahpi kisumang ahin, neh le chah keu seh a jong. Hiche jeh a hi anung jo kham kham a kipang a tia chun in a bu le me kihonpi a, itia chu kijen u ahin, hivanga chu sum le pai dinmun chu ahahsat val behseh na, ichan a pan ikilah a, hivanga chuti ngol le doctor hon jong kithopina thei thei a eikithopi vang uva chu sum le pai chu achi ding chu tamtahpi chi nalai, ma bana jong hung chi be nalai ding hinalai. Kum khat lang hi ahin lah kit ding ahin, recover na ding ahi. Tua bon hi alakh alakh achi tah le chun lha ijat hung chi nalai ding ham, hiche ho sunga ijat te hung chi ding ham chu kisei thei lou ahin. Hiche jeh a chu i donation hi hung kibol ahin. Hiche kibolna chunga pan hin le ho jouse cheng khat cheng ni jong le mun tina hin thot ho jouse chunga keima tah in jong kipa thu kahin sei. Kakipah ve kiti jing hen lang kisei sei dang kisei dang le akinom jing in na, ajeh chu hitobang platform hoa hi sum don jong chu kanom jong hi deh pon. Min eibat jong hi pon na. Ahivanga hi kinepna le Pathen tahsanna jal a kibol ahi jing in na. Ahin tuni lolhin thei u chu nam miten, isopi teu, alol naonu ngailutna jal a khut in lhan nau chu mudoh thei in um tan. Asuma hi ahin kichoijin, abona hi 1,11,121 ahin na, lam choi khat e, pedoh te. Avel in sei kit ing kating, 1,11,121 rupees ahi. Hiche chu koi koi in ahin tu ham ti chu all time sei, description ho details in vet. Oh. Ka tu. Hiche hin. Cheng khat gei hin hong e o. Cheng khat hin tu pa jong hi, sopi ho. Cheng ni ho hin. Kipa thu kisei e. Tua hi, oh. Envelope ma kipin na pe. Kipa min. Ipi hile. Hiche hi themkhat ka ga seidoh nom in na o. Masa chu pa kati le min comment section to ka vet le. Kidoi pui tin hi a cheu kan tin. Hiche hi i bol le chun, eiho nung i houlim uvin, video pat masang uvin. Ei a matang kisung le len, leila kama, mi ngailutna thei houlim thei ong kipon. Pathen koma panpina thum in, nam mite ngailutna thei le, alou le khut lhan nomna in nei thei in taona mang uvin. Sang som som ni ong ka tahsan lou hin a, ahin, Pathen lungsetna jal in, hitobang a nam mite nung, in ngailu i taonau sangin, jatpi hin dondoh hi kei dinga jong, tobang donation ka bolna hi, first time hin, amount hin a, tam pen hin a, hijeh chun, avel in, viewers ho, alou le nam mite koma kipa thu avel vel in ka seijin, ating le comment section ga vetna a jong le, mihem in eihin tilkhou dan le, na lungsetna khoto dan hi, sum le pai hin toh louvin dong taona ahin mang uvin na ka manpi ti ei lhamon a dimset in mi hijat ngailutna i chan u hi na. Tunia eiho hi langkhat in dammo jong lhase jong leu hen na. Lhase thei pu Pathen koma kipa thu sei sei jing ding ihiuvin na. Hia chu, ipi jong lungneo louva. Mabana jong nasatah a pan nala a. Mipa nahina, mipa lhingsetna hinkho napui a. Insung natol a na. Ji nachate damlou cheng ngailutna nei a, napui a. Khop le an, khop thu seilou a na, pan nala jing ding. Min na ngailutna pa hi, ana kichaisah u Pathen in ei ngailutna te Pathen lungdei a hinkho napui jom jing in alhasam pen, chapang pen hung la kan tep hi o. Ahile tua hi nang seinom dei hin, kipa thu hin, ipi lang pang hin na, nang phat ra pi. Ka kipa mama jing in. A sei te. Tin chule, tua, la lam ahin, nang nahin. Nachung cheh lhon a jong ka kipana, chom in ka phong in. Tin chule, mun tin, gam tin a, anei agou. It louva, cheng khat cheng ni ka hepoi, sang khat sang ni ka hepoi. Hitia, i chanu diu, ahilou le i sopinu diu va. Neilou lhinglel lhasam akihin, thusei them jong akipon, nangho ngaithei ding jong chu kiseidoh joulou ding ahin, hijongle nin ngaithem un lang Pathen lung, Pathen min in. Tin chule, hitobang thilpha thilhoi nabol ho hi Pathen in chesang in hoijo le phajo in Pathen in nalethuh u hen lang, genthei chaga ho, ahilou le ahahsa ho kithopi jou jing na Pathen in nape jing u hen ti chu ka phondoh hin tin. Tin chule ka chanu jong hi ken jong nang, nangin nasei hi namauvin, imacha jong kimu ponte ti chu ahin. Na ka gel sanga Pathen, mi khotona le Pathen mi hepina hi akidang in. Hitobang a, ka gel sanga tampi dondoh ho hi ka ngaito le ka chanu jong damna anei tete ding ahi ti chu, ka kinepna khat hin tin. Tin chule, hitia sum le pai a hung pang joulou, in tilkhou, in lhamon, ahilou le, ka chanu ti chu taona hin manpi tampi aum in, ahi chu, jouse chunga jong chun nakom cheh uva, Pathen in phatthei naboh u hen lang chutin kipa thu kahin sei nai. Hichan chu hihen. Kipom e, atile, phat ana mang tan. Cheng khat cheng ni ga kidong to le hen. Mi hin tampi in, eihin dong jin na, aji contact number kipe in. Nao chu condition itobang tam na, ahilou le pha pha hinam dam dam nam tin, kei chun ka sei jin ka la le. Ahi ngai ngai lou le, hiti khati donbut thei ham kana sei jin aji chu, imacha in na, sum le jan kiumpi hilou in chun na. Tua hi sum idon u hi, ahung lolhin thei a le, hung kijen pan ding ti kana sei jin. Mi tampi in het nom den, nao condition dan chu na. Pha pha nam ite nam ti ho, va sei den. Tua ka chanu Tua ka chanu hu. Alunggel hu themkhat hu, iti sei dam, hu hu ahin het hile kilou. Itia hu mi avet jia mo ka, pao nom jia pao doh thei ji lou. Ahung kamun chu tieng chule akhut lang khat jong hu ol ol in ahung chat tan, ama jong ahung vah dom in, amit ha ho jong hung hung chim dom in ahile, apha jep me tia chu kagel ahi. Hung pha pha nante ti hi kei kinepna ahi. Nang khosunga kona nahung hi na. Hi khu langa na umpi na, na itobang bang kimanchahna kiti le, lou la ai la na hihen lang hi nong le na. Hospital na nung jot kit kah dinga, na ichan gei a hahsatna, na tu na um jiem jan ho le. Ati e. Khatvei, chi in langa ka potdoh uva chun. Ningchatna ding ti chu, inei kham kham a chu, alha khat ding ho hi kilah doh ahi in. Tieng chule, ama hu, aha lut ding sen hu, Huggies ti dam. Huggies hu aha lut in. Jani a jong chun. Ti sei dam, thinglhang nga kium jia hon pharmacy kigamla in. Achi, jania chu ka chia, cat ni hi ka lahpeh ahi. Chi ka lahpeh na mun a jong chun, chi ka pute mama hin ita kihedoh lou a tin, Huggies ho, akijotna ding thao ho chu, ama in jong in vetpeh na in. In kan cho be to ahi, phep khat in pe in. Ka a dinga chu, chomkhat pe ho man thei in um e. Atile, khatvei dinga chun, hiche lai mun na dalha uvin na, na in lang na che hin na. Tuni khoa hitobang video sung ibol diu jeh na chu nang gangpi kon, na bolna Saikul area kona na hung a, kei jong ka kho kona ka hung a, la lam in mun a hi imanchah jeng hin na. A lam chunga veve leng kipa thu ka sei in, ipi chu jong le, hospital hi itile na nung jot kit diu ham na? Hospital hi kit tarik li vel ho le hin lang hi kan jot. Nga ham gup ham khat le hin kivet ding ahi. Chi la lam in na hi thing pat na sei dinga chu, akoima chom lou ta hi kigel jing ahi ta in. Ama jong mi angailun mi akhoto in. Ama joh hin, ka chedoh u joh hi ile ngai diu tam ti. Ga phone phone. Ti, ijeh inem itile ama afal dan dan hi, boina hahsatna lum, ipi hi jong le ama hi pura kingansei ahi. Ama hin chimtih neilou ahin, na hi atong jing na hile achunga hin dih in. Ama chunga jong hin ka kipana ka haphom dih sen. Atile, aban ga astu kidong kit tin, kidong kit hite ti dan chu themkhat asei tin na. Abang bang chun jong khan sei pu jep tan. Sum le pai apang thei lou na. Abang khat chun bat le tham hung kihol a, sang khat, alou le, ja nga, ja li tin thot loi um nalai seh na. Anei lou vang bat na na hol a tobang a um e. Mihem ngailutna chan na. Chuban a chu atoh thei lou ho nong na. Taona beh ka manpi nom e tin. Tamtah in asei in na. Amanpi lou min abang khat chun na number in thum in number ka pen, an call ham, call lou ham ka he pon. Chu ho hi chan gei um pa na. Nangin na experience kiti le, na tu ho na chunga chu itobang chan gei kipana na nem, lungmonna na nem na. Ache, ati e. Tah tah sei dinga chun, ka het kha lou beh beh nang phone in bol in. Kei la, imacha cha in ka pang jou pon, ka pe nom in ka pe jou poi. Hinla, kei pan jou na, ati uvin, taona jong in manpi uvin, in lhamon na, ahilou le dam tete ding ahi, chinau hi. Ti ho hi. Tilkhou nan tamtah tah in seipi jong um in. Lunggel hi, ei hi, athenga sei dinga, asuhsah kium ji lou ahi. Iti sei da ha. Kilunggim val ji, ahilou le kipuna val ji, ham khat na hi, asuhsah kium ji lou, min an sei pat le hun iti ha. Lungmonna, kinepna, ataona ho, in manpi uva, min in tilkhou phat le hin. Lungmonna le kinepna khat hi, akinei jin. Ijeh inem itile Pathen jal in, Pathen in in solpi ahi ti hi kasei doh pen nom in chutin chule. Kasei banga siki ana it louva, ahilou le neilou sa sa khoh sa jal a. Pan hin la ho, taona a pan hin la ho hen lang, sum le pai a pan hin la hen lang, i thil ho dang dang hi jong le. Nangho chung hin chimti nei louvin, kipa thu a vel vel in kasei kit in ahi. A main pen a chu, sum i don doh ho hi, mel lom ta, lim lom ta, apa koma i ga pe doh diu chu. Hichu hi pen nei pe jong pe doh tauvin, ating le, an tu doh a, eiho hi pouvin na, nam mipi te hin amaho koma imacha i bol thei um pon, kipa thu i ga sei thei pen hichu chu ahin. Ahin, i sei nauva jong i sei ma bang in, leimol kammol hiuvin, hiding chet a kisei doh thei lou ahin. Ka nam mipi te ho koma kasei nom chu. Ipi hile keihon ka kipah uve ti a kasei u hi. Lungset in lhinglel lhasam tah le lhingset na nei nasan peh ing in kahung tauvin. Ating le, phat kit kit jong le, hiti banga panpi ngaicha um ahile. Ka nam mite ho, thilpha bolna, chimti nei louva, Pathen min a hi i kitho khom khom, i kingailut khom khom kit ding in tia hung, achaina pen a kan sei hin tin, ipi le kipa min na. Tuni kho ding hin chan chu ta hen lang, mun tina, hiche video patna khun a achaina gei, lunglut tah le thanom tah, ngailut nei tah in i vetpi ho jouse chunga nabonchau chunga kipa thu kasei jin, next video teng le sang hoi jong pha jong kimuto kit taute. Bye bye. Nga salam bol ute. Malam. Nunga a fel nu, koma mala ki